Metti su. Ti voglio far girare. Vieni, Omar, vieni. Ci stiamo vedendo da lontano. Vedo. Ma se fanno un giochi così non riescono a vedere. Ma se lôr e je muarte. E je muarte. Spero di no. E lo sapevi già che... Omar, sembra un treno di quei vecchi. Tu sei davanti, no? E poi dopo sta facendo il film. Questo per farsi vedere la televisione. Ma si spera. Non credi per me che non... Passami uno stretto panzolino. Porca madonna. Non è pressione. Cuasi. Parcè cu la mude blancje? Mascare, sì. La sô femine. È un banale comunque. Non è arrivato la strada. Aspetta, Barbara. Basta, Emi! Ce biel che al puarte il carnevâl! Cjale che cheste 30 di lôr. Ce il mangjâ vie. La cinturie e aparten ai siei, e jo o dîs. Jo o dîs che... Ce il mangjâ vie che o ai. Ma di dut. E jo dopo no vevi di mangjâ nuie, che o gjavavi la mê bocjade di bocje par dâle a lui. Mai, mai. No tu lu âs mai sintût. Alore mangjâ masse di E al mangjave di dut lui, e jo Cui? Ce pieç di fam, ce pieç di fam. Siore, che e sinti un pôc, parcè che o soi in operazion. Ma jo o vuei stâ dongje di lui, jo. Fumavial? E al fumave, sì. Bevevial? E al beveve ancje. Ce bande? E insome, chê fate li. Se al veve bevût un grum, però sì, eh. Si scjaldave, no? Si scjaldave di plui. Come cagarele? Ah, no cagâ. No, no. Cagarele dulà? Al mangjave un grum, al mangjave, si sintive simpri fam, ma pal rest e je di fam. E le veve mangjade di furt, no. Di furt no. Al semee vêr, eh? Sâstu ce? Parcè simpri al mûr. Emi, Emi. Ce âstu dit? Cjape sù, che e vegni. Jo. Ma jo o dîs. Era per la bombetta. Va, va. Va, va. Cumò Cumò i è colât il zenoli, dai. Cumò dute. Dute ben. Ma no tu lu cognossis, insome, no si va. Tant nol è... No, no, nol è convint. Atenzion che nol lei l'articul. Baste. Biel plan cui budiei, che i fasês spissâ la smilze. Ce ise che cumò al à za mangjât. Campanele. Ce fasial li cu la cicje? I plaseve la musiche? I plaseve la musiche. Un pôc di dut i plaseve. Siore, che e stei lontane che no vadi a sclicâi i budiei. Bat. Bat. Jo lu sai, siore, che si cree, bat. Siore, che no i tocji il pazient. Orca, al bat, al dîs. Trê colps. Alore il cûl. Alore cu la sinfoniche di Vignesie. Ma no sai ce che al faseve jo, eh. Par sorte al faseve. Jo no jeri nancje li. Al beveve Merlot, trê colps. Al beveve ancje Cabernet, lui, vecjo. Eh, ma jo, siora, mi fâs che la tira su massa di chê banda. Vino di Peonia, chi? Ma, colpa lui, ci fa. Ce l'aveva detto. I àn batût tutto il basilâr di cjasa che la... Ah, mi... Eh, è tutta la cjasa. Dici io come torna a girare. Jo te li... Oh, il colp. A pierdevi ogni tant che nol cjantava qualche pezzo cussì. Jo te li cu la cjacja. Ti devi jessi la cjacja par messedâ la mignestra. E lui al à glotida. Ma lu âstu cussì mastât che biâr Carnevâl chi. Jo te li... Jo la cjacja, jo la cjacja. Jo la cjacja, se ti vedi da bocja e bevi. De leada, eh, cioè, jo dut leada. Ma sì, cui è la copa? Ce ch'i mangjavi di vecjo. Cui è che faseva il cafè? Allora no riesc a pativa che lôr sì. Ce ch'i mangjavi di vecjo. Di vecjo. Ancje, ancje va di viva. Ah, no si è plui bevût il cafè lì. No sai, sarà fat dut par chel che lavora lì, jo no sai nuia. Mi stai da... Ah, son calcui chei. Jo no sai mai. Sto chi dulà ch'al fâs il carrozzone, lui a mangjâ la schifo. Ma signôr, cui è che salì, cui è che salì, tu devi si mangjâ, ti interessavi di mangjâ. Jo chi la vacja, c'è la vacja. La vacja vecja, cioè devi, era di meti sui cjavei. O di prof... no, il shampoo. Lavâ i cjavei. Devi, legna sta cjasa, pocja. Eh, pocja, c'è chi... Eh, no, difati l'à mangjada la cjadena de motosega. Jo, tu fati viodi, jo che no podevi, no fâs plui, è duta colpa tô che tu mi âs sbaliât e chi la cjadena. Cui à la fece che l'à fata? Mangjâ. Par gjavâ l'infiamazion, il yogurt cun duta la sedona. Che ti fasessin che sedona? Ce mi ditu? Ja, vidite, fermo. Ja, sfrusto che No sai se sto davanti. Che... Eh, sì, e c'è la pipina, lui, tu, sì, ma mangjât, se no, e c'è il jo sì che no mi muardeva la cjara, à mangjât l'ombre. Ieri dopo la storia. Oh, e c'è il colin, tu mi âs mangjât, che Ma al è un colin, una che si clama le cliscia. Un colin, è un colin, è un colin. Jo mi ài metût al cûl il borotalco, jo... Il borotalco ch'i vevi di meti sui genôi, jo come i living, e là che c'è ringhia che ti vedo mo che il ciminin lì. Siccome che l'operazion è un grum, che ora bisugna provâ la pression. Provi il pols. Ma si sint a bati, si sint a bati alt. Le lasso l'osti. Ah, ce biel, Carnevâl. 37 batis al minût. Un minût 37, un minût 137. Oh, jo mi fâs par altris minûts. Al sofriva di vista. E al sofriva di vista, ma è stât un periodo ch'al veva i ocjâi, e un periodo nol saveva ne da l'ostica, ju veva butâts. Po i vevi lì chei che, lì che ju à mangjâts, no vevi studiât di plui dopo. Ma jo savevi, ma mangjâ è che si clama il vin, che i dîs la goma. Ma propit chê ch'i vevi di travasâ il vin, lu beveva cussì lui, ve. Ma che la cagava la bufula dopo? Comunque al veva sêt, beveva aga distillada, che lui aga normâl no beveva. Jo, ma no, ma no, che nol beveva chê aga lì lui, ch'al beveva di chê nera. Beveva di chê nera. Cu la bataria. Lui. Jo dai. Un cip, chel che i scjaldava il lat. I scjaldava il lat a lui, savevi. Che mangjât il cunin cun duta la pignata. Ma siora, e lei c'è il chiarito. Cioè pensavitu che ti fasevi? Jo ce vevia la razza di cunin. Stomi cun chê roba lì? Nuova Zelanda. Madona, tu sês stât zirât propit pal cunin. Allora mangjâ. Al è lât a mangjâ cunin, l'à mangjât il civon. L'à copât il cunin, mangjât, e resta dut sul stomi. Ah, Diu bon. L'à mangjât cjara, l'âstu viodût cjara? Si bevi, si la cjara e chi al bec bevi. Eh, che da nô. Parcè chi lu dîs che jo no lu cjatavi, lu veva dentri il cjacjel. Ma no, no, era tant. Il to cuc al era, sai. Ai vevi che il cestin e la via Cirillo, ma no il cjacjel. Sì, lu cjatavi cun civon, bevi dopo un, bevi dopo un. E il cjacjel l'à glotît. E lì che mi à mangjât il cjâr chiedere se bevi di tori che mondo cjâr, po. Sperendo mo calmore. No, no, ma Che lu tire fûr? Sperìn ch'al mueri. Alore, ma dai, là, dopo fâi, guarda. No, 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 coste baste che buti. Signor, tu sai che noi siamo poveri, se tu vai a farmi che una volta. Oh, forza la soia! Tant canai che parli, su, il bolear. Tant canai che parli, no? Il prin, il secont, doi altris. Ma dopo l'è vignût a mangjâ un canai. E dopo jo i vevi dome il prin. Sì, sì, jo lu sai za, sì. Ma parcè che mi dava dome il numar 1 alore? No podevi clamâ a lui, jo i vevi dome il numar 1, no savevi. Ci pensa lui. Television da Zanussi. Sì. Dome dopo, no vedeve nancje la prime o la seconde. Mangjavi la scjatolete sot il moment. E ogni tant mangjavi, ma E la siore la mangjade. Dopo no podevi la mangjâ. Mangjade, il cunin, che No podevi mangjâ che plui scjatoletis, che no savevi nancje che mi plaseve la scjatolete, jo. Pôre che chi al è simpri di brut auspici. Jo une scarpe, une scarpete. No, no, che nol è nuie, che ere scarpete, ere scarpete, che viôt come dai jo. Siore, no stait agjitâsi, che cuntune buine pension la vîf, jo. No, la Compre il vecjo cunin la siore. Mi vûl la pension jo. La compre cunins dute la siore. I vuei il gno ambim, no mi interesse de pension. Ma jo, come Bisugne vuarî? Torne cussì, dai, jo dîs. Cussì, che, ah, sta mio, Jo capìs, però ma Nol pò plui ni mangjâ ni bevi. Alore ce si fâs. Anìn a fumâ. Devi fumâ. Devi fumâ. Ce esal che fumavi, eh, ce? Chi, tal câs di clamâ il predi, parcè che mi pâr che No, nol pò jessi vêr, nol pò jessi vêr, Carneval. Nol pò jessi vêr. Siore, che no si preocupi, che no vadi, siore, che no vadi a preocupâsi. Mi da un pôc di sperance. Compre altri che un carneval, la No è vêr, no è vêr, no vuei jo, no vuei jo pension, vuei il gno carneval, baste. Cuntune buine pension ancje cinc, sîs carnevai. Ma no vuei jo cinc, sîs, baste che sta chi, amì. Baste, jo ci branche, lei dait-mal, dait-mal Come fasevi une coradine cun Rispiet un cristeri, ma no la plui bugie. Si va su ducj, si va, ci è restât lui, ci è restât. Parcè cussì ancje tegni sul cûr, che di ancje tegni sul cûr alore. No, vuei il gno carneval, no la pension jo. Però le smeti tu, ce robe. No crodi che la fâs. Nuie al par bocje, nuie al par bocje. Oh, Signôr. Cjale lì. Sâstu che ligrie che vês in Alore, rientre la bocje, no? Ma è un consegn alore. No, brute, l'à tirât l'ultin sospîr. Ah, Signôr, no, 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 i vuei il gno, jo i vuei il gno carneval. Siore, che mi dei i bêçs, jo i voi. Ma ce âio di fâ? Viôt che sta robe chi, jo, jo dai, lui è libar. Cu la pension. Cheste con che vegni. Ormai ti prendi. Gno carneval, Ti manderò la fattura a casa, signora. Eco, e dopo spietarai, beh, spietarà con Carini. Famee di avocats ca sot. Eh, beh. Jo lu sclantâ, no mi fâs ancje la muart. Jo lu sclantâ. No rivi a tirâ i sghirets, no ju ai. Come une ride, se no metarà in bande. Eh, le compre. Fâs consolâ la vecje. Fâs consolâ la vecje. Pense plui a lui di ignorâ. Cjale Dome la sô bocje di Scherç. Stait vie che sclantâ. Che purtrop, siore, e je la vedue, eh. Jo, Jo, jo purtrop mi ai mangjât il gno carneval, il gno plat, ch'al ere bon, che ci salvave, mi faseve disperâ ogni tant, ma al ere tant bon. Parcè mi vâs a sol, parcè no? Oh, lu viodis, alore? Graciis, cussì bon ch'al ere. Ma ti sta ancje ben a tornâ. Ma ti sta ancje ben. E la soluzion corse che 'nd veve un cuartin. Cussì mi consolai, tu âs, se jo cul gno dolôr, jo besole. Jo cul gno dolôr, besole, sì. Lui il so, lui il gno, no? No, No, nol è vêr. Peppone. No, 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 no. Parcè nô sin imprêts, no? E chi te gli parcè cun me. Ma la muart serie. Perché di morire mai la rara tan vecchio per lasciarmi già, signore. Ma signore, io non so se ha finito. Mio carnevale. Portino dalla cella dal mortore. Portai, sì. Dammi la benedizione. Dai la benedizione. Perché siccome non sono da cristiano, sono state Ti dico che mi canasso. Batiât! Pos che ti trai, se l'era batiât, sì che l'era batiât, come che lo sai il termine da questo. Col vin o cu l'aga? Cu l'aga, come ducj, siôr. Cu l'aga, come ducj. Urbi et orbi. Carnevale, si chiamava. Fratello Carnevale, che sei morto in questo giorno di giubilo, di gioia. Sì, giubilo di gioia, ben per lui, giubilo di gioia, ben per lui la disperazione. Ma se lui si chiama Giubilo e io si chiama Gioia, no? No, no, lui si chiama Carnevale, io mi chiamo Caresima. Allora, ma io... Come ce vevi jo, ma... Allora, come aveva un giorno di fausto, no? Parlo, perché purtroppo domani sarà purtroppo la Quaresima. E scugnarìn tornâ a stâ a fâ sacrificis. Capissi jo, chest sì. Sì, ma no, non mi è signore. E ti dico che ha detto. Ma per me è dura tornare a toccare la vita sola, sai, e dopo tanti anni che si sta insieme. Se l'avessi duro io, signore, non sarei stato qui con te. Per me è dura, sì, per me è dura la vita per me. Ma pure magari io... Sì, con quelle prede. Ma sì, se l'avesse dura non mi sembrava. Beh, invece per me sono fase. Sì, sono fase, c'è che... Io sono poverina. Qualche momento. Io sono poverina. Dei paloni lui, dei paloni lui. Io volevo il mio carnevale, basta, e lui da lui. Lei è il cappellano, io non scrivo. Ma da lui non si chiama, lei voleva il mio carnevale, io Ma no, ma come si può? Invece che l'altro ormai, io... Ma perché mi... E po ce che l'è tolt. E po ce che l'è tolt, l'ha detto sempre prima lui. Ah, lì da sono a far siei. No, mola, mo, ve, molata. Ma lì da sono a far siei, perché... Jo spendi. Alora che la femina i à ricompensa. E alora basta. Lui al veva voia, jo i vevi voia, alora stop. Ecco. Ma perché tu vuoi scusate da tua sorella? Sì, ma jo come lui no mangjavi tuta. Lui no mangjava tuta. Al voleva lui, al voleva lui, parcè che lui al veva il sotaiût dal vin e si sintiva. O ai capît, ma ce vevi di fâ, jo cuindi i vevi lassât fâ, che lui nol veva il gat. Tutto questo stai da ora. Ti stai da ur cussì, ora podevi, beh. I davi simpri da urti a lui, jo simpri. Davi simpri. Dai, aspetta che sono io una... Ah, aspetta che c'è una cusciata, così. Ti lo fai via. Dopo che ormai il carnevâl al è muart, i soi stada caricada a nodâr, che chest an al disot no mi pensi nancja, che a son simpri doi, al riva lui, dopo al riva il plevan. Insoma, lui nol à podût vignî, no? Alora jo, come so segretari, i ven ca sù par dâ leture dal testament. Invezit manda a cjantâ. Io sottoscritto, Carnevâl Strassataius, plen e passût come un scus, sintint balâmi il cabernet in ta la panza, i voi incrosâsi, il flât vignîmi a stecs, i fasi testament da mê sostanza. Cuindi smet a mi e di tirâ sghirets. A la mê femina Caresima, plena di morbin e di passion, i lassi chei cuatri carantans che a son in bancja, par che si cjuci cualchi cuartin in mê memoria, e, Jesus Maria che mi torna mâl di panza, ch'a passi a saldâ chei conts lì a la Speranza, lì dal Grimani, lì dal Martin e a la Vittoria, parcè che al è dal 70 che impisi cualchi storia. Il gno cjapiel di alpin lu lassi al gno Simon, par che si sinti simpri Jäger e un gran leon, e che si pensi di che volta, mi par ch'a fos propi a Triest, insieme a so compari di Polonia, al à ribaltât il treno, binaris e dut il rest. A Agnul di Minin, che i plâs fâ radiotecnic, i lassi il gno scjaldin, vecjot e malandât. Sigûr che studiant sora, di sera o di buinora, al rivi a congegnâti sigûr cualchi malora. Di lui cualchi a disin che al è un brâf fantat. Bisugna maridâlu, se no vûl che lu ardi, ce disie po so pari, Bon Bec e Gardelin, ch'al speta dopomai ch'al rivi un agnulin. Di gno sigûr si rangja sopra di Geneat, di cuessas lui an palpa là dentri a la Supercoop, da 20 fin a 50, da buinora fin a gnot. A son cuessas di persut, a rivin da San Denêl, sauridas e profumadas, ma cence nancja un pêl. A lui no i lassi nuia, al vîf za ta l'abondanza, cu las barzeletas ducj cuancj lui al tintine. A chel lassù dal Bulo, ch'al è in tal comun, i lassi il gno coragjo, par che si fasi intindi, in muta e in peraula, par che slacla sula balda, che sdroi so di Pascon, bisugna plantâ pâi, salens, claudins, sagas, prima che si cjatìn da pît in tal riu, sentâts sot una brilia, insieme a tancj baraçs. I ai un cit di mîl e chest mi tocja dâlu a Maria dal Sartôr, ch'a fâs di muini in glesia. Par ch'a onzi il glutidôr dal coro dai cjantarins di messa, cuant ch'a cjantin il Vi adoro. A Vigji di Pelona, maestro di violin, par ch'al onzi archet e cuardas i lassi dut il saìn. A so compari Tin, cjalmenti i lassi la paruca, parcè che cul fisc e cu la sô crodia, ancje ai balarins, al fâs nassi una baldoria. A Vigji dal Bulo, come l'an passât, i vevi lassât un biel çoc di ceriesâr, ma savût ch'al à fat las scjalas in peton, no vâl la pena plui e i ritiri la donazion. Guarda là Vigji da la Lisa, ch'al fasi cuatri stecadincj e il rest in lisa. Prin che mi scjampi al estero Delfina di Lamon, i lassi una bussada molada par dabon. E ancje Amedeo e Nino voressin fâ lo stes. Batinti il fant di briscola e un rai o a tresiet. Ma iei puartant la bira a passa sculetant, lassant a bocja suta cui che par rispiet nol è par sô sfortuna, nol è par sô sfortuna nassût tal 47. Par ultin, i ai ancje il prât di Laip, l'è un toc, invezit di fitâlu, lu moli a chel San Roc. Che a dî la veretât, al è un pôc esigjent, baraca e io tu ci simplimenti, al à ben alogjo gratis, mi mancja ancje il talvêr. I vi saluti, cun sut il glutidôr, un mandi i buti a ducj, vi pasti. Elio, monta sù. Il salût di Carnevâl. Dopo vê plena la panza, al lassa il rest da la sostanza, una grande, ormai lui è fa, al lassa un gran fagot. Che al nord ai plâs compagn. A capo De Mita, un bon la sô crodia simpri lustra. I miei lascia gorì, ch'al cura la taliana malatia, già il passivo governo che lui lo fa in eterno. Berlinguer, al à il signôr Ros, par solazion, che di lacrimas al era un luvion. Poi rientrato, dai otti lo salvà. Almirante e la sô scorta, raspi simpri cualchi crôs.